ไอ้ยะ วันนี้มาพบกับผมบังหมีไม้เดียวกันแล้วครับผมนะ กะวันนี้ผมเอาประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวคู่ดัง คู่ 16 กิโล 2 ขีด ชนกันตอเช้าที่สนามสิงหนครมาฝากกันครับ คู่นี้แหลงได้ว่ายักษ์ชนยักษ์ ค่ายใหญ่น้ำเลี้ยงดีกันทั้งคู่เลย FC ติดตามรอแลกันนัดแน่นนัดเนียน ระหว่างท่านสิงห์กับถุงทอง ใครรักท่านสิงห์กด 1 ใครรักถุงทองกด 2 มาทิครับ กะสำหรับตอนนี้ใครเล่นวัวล่วงหน้า เข้ากลุ่มบังหมีไม้เดียว VIP ตอนนี้กะ เปิดล่วงหน้าให้ใช้กันก่อนแล้วยาวๆ นะครับ เปิดมาเบียดๆ เลย เปิดสดเปิดตี้ เปิดไว้บังได้ ข้ามได้ แทงกินสองข้างบายๆ ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอด ID ไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม กะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนแบบคร่าวๆ ของวัวทั้งสองตัวกันนะครับ กะตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอซ้ายมือนี้ชื่อว่าดุกด้างสิงห์บูรพา หรือว่าท่านสิงห์ ตัวนี้กะตัวดีตัวเก่งเลยครับ ชนมาแล้วแปดหน ล่าสุดชนะบักซ้ายที่นี่ที่สิงหนคร ท่านสิงห์ตัวนี้ชน พาเป็ด เลี้ยวมัดขวัดทอ เหนียวแน่นเหนียวหนึบ ชนละเอียดแข็งแรง ขึ้นอ้อยขึ้นคุมสวยๆ ขึ้นทีอิ๋วลั่นเลยครับ ฉลาดเหลี่ยมดี พาหัวพาตัวดีสุดๆ มีปลายยอด ปอดใหญ่ใจมาก ครบเครื่องเรื่องวัวชนเลยครับตัวนี้ กะสำหรับตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเล่นวัวกับบังหมีไม้เดียวนะครับ มีโลโก้ให้ใส่ บังได้ ออกตัวได้ มีถ่ายทอดสดให้แล ท่านกดมาที่หน้าช่องบังหมีไม้เดียวได้เลย ถ้าลิงก์กดไม่ได้นะครับ ท่านแอดไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผมนะ แล้วว่าเรื่องข้อมูลนี่ผมมีให้ทุกคู่ทุกสนามเลย ท่านไม่ต้องปล้ำไม่ต้องหา เดี๋ยวผมหามาเอง ที่ผมชัดเจนแน่นอน กะเราไปแลกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่หน้าจอขวามือนี้ชื่อว่าโหนดตะวันทอแสง หรือว่าถุงทอง ตัวนี้กะตัวดีตัวเก่งตัวเหนียวเลยครับ ชนมาแล้วห้าหน ล่าสุดชนะลูกเป็ดที่ นี่ ถุงทองตัวนี้ชนพาเป็ด ครบเครื่อง มีปลายยอด เดินจุกเดินนัด หัวตรงทิ่มหน้า หัวห่างแหละมันทิ่มหัว กอดคอล็อกคอ เหนียวแน่นเหนียวหนึบ ขึ้นไปแขวนขึ้นไปคุมทีสวยๆ เลี้ยวมัดขวัดทอแข็งแรง ลักทุบลักทอ ตีหยาบๆ ตายๆ มาหนักๆ ฝีมือครบเครื่องเหมือนกันครับตัวนี้ กะสำหรับลูกพี่นายหัวเถ้าแก่สมาชิกคนไหน ไม่มีที่เล่นวัว ท่านกดลิงก์ที่อยู่หน้าช่อง หรือแอด ID ไลน์ที่เขียนอยู่หน้าช่องมาได้เลยครับผม แล้วว่าคู่นี้เพื่อนๆ รักข้างไหนกันมั่ง ว่ากันมาทิ ใครรักท่านสิงห์กด 1 ใครรักถุงทองกด 2 มาทิครับผม